Boeipa Jesuh ming nen ah kut kan tuuk uh. Online dong kalong ah khuatu ngaipa, mia manau thli boeih boeih Boeipa loh thai la zoethen nah pae saeh, ti te he nen ah olpuei koek la, Pathen ol nen ah thi ka sa la tha loh hai ham la tah paipi thai ti nah kah Pathen ol nen ah koek thok ah tha lo uh lah sih. Hekah paipi he carhuem san ah khaw saeh Boeipa long ah thlang thli taengah olpuei koek la bi a bi angla, cathai san dong khaw saeh Jesuh Khrih rhang nen ah hekah paipi thai dong kalong khaw saeh Pathen kah boeilen nah, Pathen kah thaa rha nah te hmuh thai la om. Te ching ah olpuei koek la paipi ti nah kah kawng nen ah olpuei koek la thui ham la ka ngaih. Te Hebrai capat nah a bo 8, a zit 5 kalong ah 8 te ka tae sak lang tah. Te coengah te hin kah thui ham koi paipi kawng he yol ca ti nah thui ham la ka ngaih. Te thli long vaan dongah aka om hmuen cim kah mueihlip la aka om te ni. Diklai dongah hmuen cim ah bi a bi uh. Te dongah ni Mosi long himbai im ka saii a ti vaengah, tlang ah na om vaengah, nang taengah kan nueh angla boeih na sak ham la ngaithuen lah a ti nah. Boeipa long ah Mosi taengah a thui pae. Te paipi a saii ham koi thaihu thli boeih boeih te Mosi taengah ol a thui angla, te ngaithuen lah a ti nah lawt. Tedae Jesuh kah bibi nah tah ahimi kah bibi lakah bo ngai ti. Olkhueh nah aka then bet dongah a pai dongah paipi la a om nah, paipi a saii te khaw paipi rhuem lakah bo ngai bal. Carhuem san kah Boeipa long ah Mosi taengah paipi a nueh lakah Jesuh Khrih rhang nen ah hekah paipi he aka bo ngai, aka then ngai la Boeipa long ah hekah thok ah a nueh bal. Te 7 dongah, a zit 7 dongah, lamhma kah paipi saii nah dongah tholh nah om nawh koinih a tloe paipi tlap ham la ngoe tlaih nawh ti. Tedae Pathen long ah thlang thli soah tholh nah te a hmuh dongah Israel imkhui khaw, Judah imkhui khaw nen paipi thai ka saii nah tue te lo tom pawn ti la Boeipa long ah a phong. Te dongah hekah paipi he Israel ca thli long ah paipi, Boeipa long ah paipi a saii nah dongah tu ham la koinih Israel ca thli bru nawh la tholh nah khui a om vaengah Pathen nen ah voem nah hih ham la, Pathen taengah tholh zuet nah ham la, Pathen taengah tholh hlah nah ham la, hekah paipi he olpuei koek la Boeipa long Mosi taengah a saii van angla, Jesuh Khrih rhang nen ah khaw saeh, te hekah paipi he olpuei koek la, tholh nah khui kalong Israel imkhui khaw kah tholh nah, Judah imkhui khaw kah tholh nah thli boeih boeih khodawp a ngai ham la, te kah tholh nah khui kalong a loeih nah ham la, paipi thai ka saii nah tue te lo tom pawn ti la Boeipa long ah a phong ti te he Baibul dongah olpuei koek la hmuh la om. Te ching ah paipi thai nen ah tu koi la aka om, thui ham la tah tu nim ti koinih, hekah paipi he Boeipa amah nen ah tong nah hih nah hmuen cim koek, aka cim koek thaihu pakhat la om ti te. Te coengah hekah paipi he thlang boeih long ah taek thai nawh. Tu dongah a cim dongah aka taek ham thlang tattat om. Carhuem san vaeng khaw saeh u taengah Boeipa long ah paipi he a saii ti koinih, a thui ti koinih Mosi taengah. Cathai ah khaw saeh u taengah hekah paipi thai he Boeipa long ah bibi ti koinih Jesuh Khrih taengah ti te hmuh thai. Te Boeipa long ah hekah amah a om nah paipi thai, paipi he, amah hekah aka cim paipi he aka taek ham rhorho la khaw saeh thlang he a hoep ti. Te coengah hekah paipi dong kalong ah Pathen amah nen ah voem ham rhorho la khaw saeh thlang he ti tanh la a khueh la om. Thlang mailai long a taek thai nawh. Thlang mailai long khaw saeh hekah paipi he saii thai nawh, paipi khui ah kun thai nawh ti te hmuh thai. Te nambat 1 thui ham la ngaih tah tu nim koinih, hekah paipi bawm he, hekah paipi carhuem san ah tah paipi bawm la om. Hekah paipi he aka taek ham thlang tah u tang ti koinih, Boeipa loh u thli a tuek ti koinih Levi, nyo, Levi thlang thli. Te dongah hekah paipi he a cim dongah Boeipa loh a tuek thlang thli tah u tang koinih Levi thlang thli ti la a thui. Te Genesis a bo 29 rong ku sen hmuh ai. Te coengah 29 rong ah hmuh ai. Te hekah Levi ti nah kah a thuingaih nah tah tu nim koinih, nyo, cuut nah ti, khat nen khat bongyong nah. Khat nen khat bongyong nah. Te coengah a taengah rhep om nah ti la hmuh thai. Te Levi a thuingaih nah ti nyo. Te a taengah rhep aka om thlang. Te coengah a taengah rhep aka cuut thlang. Boeipa taengah Pathen kah kawlawng tah miam hauh dawn hai. Ti pawng phaw chin ngiam miam hauh dawn hai. Tuikat ching tila nguh thai. Terawngah Pathen bawm he a-uthli lawngah kawn, thlang mailai lawng tek thai nawh. Levi miphun bung lawng ni, hekah Pathen bawm he tek hamla Bawipa lawngah nawl a pek tite nguh thai. Ti, hekah paipi aka tek hamla, paipi dawngkah thaihu a ngo a ngaih cathli aka bawl aka rai hamla, a-uthli ti kawinih, a-uthli tengah bibi a pek ti kawinih, tepek ah thui angla, Levi thlangthli, Levi thlangthli mekah ti kawinih, Israel miphun thlang thlaihnih khui kah, Israel miphun thlang thlaihnih khui kah, ti Gershon, ti Kohat, ti amah tite, ti khui kah thlangthli la awm. Terawngah hekah Pathen bawm he Bawipa amah lawngah thlangthli titanla a khuh tite nguh thai. Ti Mosi lawng kawseh, Sinai tlang la, ti a na awl a lawh vengah, a na awl te a lawh vengah, tekah a mel thuk vengah, tu ka awm kawn Israel cathli lawngah vaitaw yuk te a bawk u. Tevengah Aaron lawng te a sai pe. A tang atah Aaron lawng a sai hamla ngaih nawh dica tah, tethli lawngah a van sai a tina dawng teah Aaron lawngah a sai pe la awm. Teang Mosi te Sinai tlang kalawng aka thuk, a lawh thuk vengah a thim bru sa. Tevengah Mosi lawng tu thui kawinih, tu a thui ti atah, ke tetah, Pathen benah aka pai thli te kai tengah va lo u, a tina. Tevengah a-uthli ka cet ti kawinih, Levi miphun boihboih te Mosi tengla boih cet u. Mosi tengla boih cet u. Tekalawngah Levi miphun te Pathen lawngah amah kah paipi bawm tek hamla, tekalawngah awlpui kakla titanla Bawipa lawngah a hup la awm. Tecangah Bawipa benla aka pai Levi thli ti kawseh, hekah Bawipa lawngah Mosi tengah tethli ruru te titan titanla. Tenang a thui si kawinih, awltak dawngah aka pai thlangthli. Tekah awltak cathli lawng atah Pathen kah bawilenna, Pathen kah tharana, Pathen kah rup-awmna, muithla benah aka dang thlangthli. Vision, huh dun thaihu aka dang thli, tang thlangthli te u tang kawinih, muithla thlangthli tila te nguh thai. Tecangah tekhui kalawngah Aaron he tamla a khuh ti kawinih, ti Levi na tlangbawi a ti he vai u thei nawh. Levi lawng atah, Levi thli lawng atah tu a sai kawinih, Pathen bawm dawngkah thaihu a sai ham kai, a ruk a bah ham kai, ti a ruk a bah. Ti ri tlangbawi he tah, kaw lawng zipro he ti. Hekah tlangbawi he tah tu ti kawinih, Bawipa lawngah a-u tang tlangbawi la a tuk kawinih, Aaron, Aaron he a tuk la awm. Ti, hekah Aaron na Levi a ti he, ti tlangbawi na Levi ti he bahung nawh la kua. Ntila a kua na ti kawinih, Levi thli atah, tekah, tepek a thui angla, Pathen bawm dawngkah thaihu a ngo ngaih cathli aka saikung lam te ri, he tah, tlangbawi he tah, Pathen bawm khui kah miam hauh daw, Pathen bawm khuiah bi aka bi thlang, titanla bi aka bi thlang. Aka ciim, a thuk a cauna awm khaw seh, a bainak awm khaw seh, hekah Levi thli nah hekah tlangbawi a ti he vai u thei nawh tite nguh thai. Ti Aaron kah cathli boihboih he a-u la a awm ti kawinih, tlangbawi miphun la boih awm. Tlangbawi miphun la boih awm tila Baibul lawngah a simsa lang hung. Levi thli kah miphun boihboih he tah, ti Pathen im kah Pathen bawm te aka bawlrai kung, Pathen bawm tengah bibi kung thli a hmuh ro sawng te mai te. Ta ang thli te ri Pathen bawm khuiah taktak a sim hun a bi aka bi taktak ta u thli ti kawinih, Aaron kah cathli la awm. Aaron kah cathli la awm tite mami lawngah ming thai hamla awm. Ti, thlang khasi lawng tah Levi kawseh tlangbawi la thui. Thlang khasi lawng atah, te ti nawh ni. Levi tah Levi ni, tlangbawi tah tlangbawi ni tite nguh thai. Herawngah Levi thli he, ti tekah Pathen bawm khuiah temple a bi aka bi thla u ta ang, u kah cathli ti kawinih, Kohat kah cathli la awm. Hekah Kohat kah cathli boihboih lawngah Pathen bawm te a kawh ai. Pathen bawm a awmna kah tengah vai kah thaihu te bi bi ai. Tecangah Pathen bawm a man tu ang e, me ang thaihu a ngo tite, bibi la sai a hmuh ro sawng. Ti a hmuh sawng. Tama thli la awm. Ti Kohat kah cathli he, te ri ca tah, tekah priesthood te tah khuiah bi aka bi taktak ti tah u ta ang ti kawinih, Aaron kah cathli, Aaron ah Aaron kah cathli, tlangbawi thli lawngah bi a bi. Tethli tah, tethli lawngah awlpui kakla bi a bi thlang la awm tite nguh thai. Tenah thui si kawinih, Thlangbawl ben a thui si koinih, committee thli kah bibi na, pastor kah bibi he, vai u the naw. Committee tah thlangbawl khui kah thaihu a ka bi a ruk a ba thli la om. Pastor tah a ka sim kak thaihu. Nya, paipi bawm aka pawm, paipi khuiah bi aka bi pastor la om tete, ng'huh thai. Tete i vengah, nyo, te he thui nut na na thui sit na mai koinih yak ming na ham la, te ti la te olpui kak la n'thui thai. Ti Kohat kah a ming he tah, nyo, a dik pe, a thui ngai na tah tu dang te koinih, sut na te la ko thui, te sang ah ko lawngah a tin a phoi ti. Nyo. Siwaya. Tela, te a thui ngai na la om. Ti, sorry, i la om. A thui ngai a dik pe la om. Ti sang ma la. Tekah, te ro, nyo, paipi te pring in, te khuiah aka sim khuiah bi aka bi thlang thli, Kohat kah ca thli la om tete, ng'huh thai. Tekah Kohat kah ca thli la tu dang sai koinih, tekah paipi te a kawh vai, te sang ah paipi dawng an tu dang, muk o, sa boi o, te no tah hai im o, hai tui o, te sang hai tung o, te, sorry. Te sang ah a bo, nya, a bo tui thli, te sang ah a sim hama me te la sai ai tete, olpui kak la to le a cha na ng'hu la om. Te sang thom ya Exoda dawngah olpui kak la ng'hu la om tete. Kohat kah ca thli bai he Levi kah pai hun, te Pathen kah paipi kah bibikung thli la om ti te ng'huh thai. Te sang ma la, ti paipi bawm te, paipi bawm kah lek khana te a ka pek rai thaihu te m'buh vengah, Israel ca thli lawngah ti Jordan tuiva a kat u phai vengah, tekah Pathen bawm te a kawh u phai vengah na ka om te koinih, tekah Jordan tuiva te pahnih la phok phik u. A thara sim. Levi thli lawng tah a kawh thai sui de ca, a kawh la om de ca tah, tlangbawi thli lawng atah. Tekah paipi bawm te olpui kak la aka tekkung, a khui ka lawngah, nya, Pathen an aka vawmkung la om tite, Joshua a bo 3 ka lawngah pha m'buh thu koinih, olpui kak la ng'huh thai ai. Te sang ah tu ng'huh thai balai te koinih, tekah Pathen bawm te me ti tluk la a thara na tite m'buh vengah, tekah Pathen bawm te aka tek thli lawngah te la om koinih dik, thlang mailai lawng tek thai nawh. Pathen bawm te thlang mailai lo tek thai nawh. Te rawngah Baibal dawng khaw tu a thui koinih, Pathen bibi he, olpui kak la, nyo, Pathen bibi he thlang mailai lo bi thai nawh. Pathen amah lawng ro ro a tuk thlang, nyo, Pathen amah lawngah a bibi ham la a hawp thlang thli lawng atah a bibi taktak la om. Te thlang mailai lo bi thai nawh. Thlang mailai lo tah a tlu tlu a ngaihna na taksa ngaihna ko seh a bi thai. Tere, Pathen bibi taktak he a sim kah paipi aka pawm thlang la om dawng tiah tete olpui kak la hmuh thai. Ti hekah paipi aka tek ti aka dik he u dang ti koinih, a u dang ti Abinadab. Ti he dawngah olpui kak la ng'huh la om. Abinadab, sorry, ahi nawh ni. Ti, olpui kak la tah David, nyo, David lawngah hekah Pathen bawm he Jerusalem ben la ku a khun phai vengah, tekah Pathen bawm te a u thli lawngah a kawh ham la om de koinih, Levi thli lawngah a kawh ham la om de. Te vengah Levi thli te a kawhsak muh la, ramsa thli te a kawhsak. Ramsa thli te a kawhsak vengah, te vengah a u a thinsa de koinih, Pathen te a thinsa. Te Pathen a thinsa vengah, tekah Pathen bawm aka kawt, nyo, paipi aka kawt ramsa thli te, kan ti ai, tila heng hawk u vengah, te veng tiah tlim hau vai ti ti a u lawngah a tek ti koinih, Uza lawngah a tek. Uza lawngah a tek vengah, a tak nga tah a tek veng ti te Setana nah, nyo, a run u dah, tlim hau vai ti u dah, Uza lawngah a tek de ca tah, tekah aka tek tung te pahoi ah duk. N'tu rawngah Pathen te a thinsa de koinih, n'tu rawngah a thinsa de koinih, tete tung ko ng'huh ai koinih, Dungtukna 1 a bo 15 dawng kah phat bu thuk la. Te rawng ng'hu ai. A bo thlei nga yi thlei thum dawng la phat byh thuk. Te toem te la ng'hu ai te kawinih. A tak ngan tah Pathen bawm te, Pathen kah paipi te, Levi thli lawngah a kawh ham la awm. Te vengah Levi thli te a kawhsak myh la, David lawngah amah kah a khyh vaitaw thli, a thah kawmkawm thli te te a kawhsak vengah Pathen a thinsa. Tekah thinsana te m'byh vengah, hekah Pathen bawm he aka cim, Pathen kah paipi te aka cim nawh thaihu a kawhsak. Pathen a lungawh a ngaih nawh. Maya manau thli, Pathen bibi ti he taksa na m'bi thai nawh. Pumsa ngaihna na khaw m'bi thai nawh. Mah kah pok ngaihna na khaw m'bi thai nawh. Aka cim van na ni Pathen lawngah a cil a po. Aaron angla bainak na a cil a po, a hingna, a pokna, a huhna, a yakna, a lungbui an kawseh a cil a po thlang thli lawng nih. Hekah Pathen kah paipi, aka cim thaihu Pathen bibi he a bi thai kai la. Te dawngah Uzzah lawngah a tek vengah dyk te. Thuingen atah tu te kawinih, hekah Pathen bibi a ti he committee mailai lawng kawseh tek thai nawh. Te cangah a tlut tama mailai lawng kawseh tek a hetah a tlim hau ai ti tih, na dawm khaw na dawm thai nawh. Te rawngah Pathen kah paipi tah, Pathen bibi la awm. Pathen bibi tah, Pathen amah kah thlang thli lawng ni tek cik aka thui te, Levi na tlangbawi ti te, vai u thai nawh. Levi thli lawng tah, Pathen im khui ah bi aka bi, bibikung thli lawng. Tlangbawi tah, Pathen kah paipi aka pawm, paipi Pathen na aka vawm, Pathen kah paipi a cim hun ah aka set thlang, tlangbawi la awm. Tekah tlangbawi bibi te awlpui kok la ti he maya manau thli, ming ham la ka ngaih. Te dawngah David lawngah, Abinadab im ka lawngah, Jerusalem la, Pathen kah bawm te ka khyn ai ti vengah, ramsa thli a kawhsak de, Pathen a thinsa. Uzzah sawah a thinsa moni ti. Ramsa na a kawhsak dawngah, ramsa a phuihsak dawng a thinsa. Te ra maya manau thli, nang na kai lawngah Pathen bibi he, Pathen bibi he a cim kok thaihu la awm. Pathen bibi he a thakra kok thaihu la awm dawngah taksa pokna, taksa ngaihna, taksa huhna, taksa degree na kawseh bi thai nawh ti te ming ham la, maya manau thli, thui ham la ka ngaih. Te sangah te ng'hu bal te kawinih. Tih pring in te, tekah paipi te, me ka lawngah Jerusalem la a khyn te kawinih? Te Philistin thli lawngah, Abinadab im ah khyh, te ka lawngah David lawngah Jerusalem la a khynna kawng te, awlpui kok la ng'hu la awm. Tih, tekah pring in te ci ka kawseh thui pa nang la, tekah pring in aka kawt thli baibai te, a tak ngan tah Levi thli lawng ni a kawh ham la awm. Levi thli lawng ni a kawh ham la awm. Thlangboel la thui sin te mai kawinih, thlangboel khui ah bi aka bi, tih bi aka bikung thli tah a u te kawinih, committee thli. Te de committee lawng bi lat myh la, member thli lawngah pra bi kawinih, ti te cung nawh. Tu kawinih, vaitaw lawngah Pathen bawm aka kawt angla awm. Tih, tlangbawi he tah, tlangbawi nih a cim hun ah bi aka bi thlang la awm ti te ng'hu thai. Tih, Pathen lawngah tavan a pek tah i thli, Pathen bawm kawh ham la tavan a pek tah Levi thlang thli. Te cong bal ah, a cim hun ah bi aka bi tah, a cim hun ah bi aka sai ham la tah tlangbawi ti te, awlpui kok la hu thai la awm. Tih, he rawngah awlpui kok la m'byh atah, khat benah kam byh bal vengah, tih Pathen bawm ka kawt ai ti vengah, David lawngah Pathen dawt nawh ti la a thui. Pathen a dawt nawh dawngah, amah kah a khyh vaitaw thau thau then then na phuih ham la a kam thlah vengah, Pathen a thinsa ti la te ng'hu. Te ra maya manau thli, mami lawngah Pathen bi bi sih ti vengah Pathen dawt ham la awm. Pathen na dawt myh la na mah kah n'cuihna, mah kah n'thawmna, mah kah mingna, mah kah degree na, Pathen ham la pumpek prap atah Pathen a thinsa ai ti te hu thai. Te rawngah Pathen ham la pumpek vengah maya manau thli, tlangbawi pakhat bibina dawng Aaron angla bi aka bi, tlangbawi pakhat dawngah bi bi atah, Pathen awlpui kok la dawt ham awm. Thlangboel ah metla ka saii Boeipa, he thlangboel khuiah metla thaihu ka saii, metla longpuei ka saii nai tite, olpuei koek la Pathen dawt ham om. Tede paek bo nah neh, te coengah thinah neh, khat neh khat uet aetnah neh khaw saeh bibi ham la om nawh tite, olpuei koek la n'hmuh thai bal. Te coeng bal ah, tun ah m'thui ham la ngaih te koinih, yahvin rhet a ti he. Yahvin rhet a ti he. Cik ka thui ang la. Te, Levi neh tlangboei tite a vai uh thim mani. Levi tah Pathen bawm aka kawt thli, tlangboei tah Pathen bawm khuiah bi aka bi kung. Pathen ol a yaak tih tela saii, tela saii, tela saii, aka ti kung la om. Tite n'hmuh thai. Te yahvin rhet te tah, thlang boeih long ah Pathen ca coeng ham la, yahvin aka rhet thlang thli la om. Te kah yahvin rhetnah te, n'tu tih koinih, Pathen bawm aka cim paipi Pathen bawm te, te kah a hmat atah thli la om. Yahvin aka rhet thli long ni Pathen bawm khaw a koh thai. Yahvin aka rhet long ni Pathen bawm khuiah bi aka bi tlangboei la khaw saeh coeng thai. Yahvin rhet nawh atah ng'om thai nawh. Tihnin atah tun ah n'ti koinih, Jesuh Khrih na tangnah atah, Jesuh Khrih ka thlon, ka Boeipa ni tila na tangnah atah, Pathen bibi la khaw saeh ng'koih rhoep ti. Pathen ham la pum paeknah, pastor bibi la khaw saeh a koih thlang la om tite n'hmuh thai. Pathen kah thlon neh yaakming mueh la bibi ah, Levi thlang la bibi, tlangboei ang la bi m'bi atah, ba hung nawh la, ko long ah n'rhih om, a rhih om tangkik tite China ah hmuh la om. Te coengah, Carhuem san dongah metlam a thui n'hmuh bal koinih, te yahvin rhetnah thli boeih boeih he, Pathen kah ca tila noeknah la om. Te dongah Abraham long khaw saeh, Abraham ca te, Abraham ca la aka om tite, noeknah tah n'tu dang koinih, yahvin na rhetnah te Abraham ca coengnah la om. Te dong n'hmuh thai koinih, Genesis 17 dongah m'buih thuk koinih n'hmuh ai. Te a thangpuek kalong ah, Israel thli a thangpuek kalong ah, ahin rhet a om coeng kalong atah, yahvin boeih a rhet uh tite n'hmuh thai. Te Lungtuknah dongah n'tu rhung hmuh koinih, nangmih kah, te Lungtuknah dongah, buel la sinah, te he Baibul la bet ka tae daeh lai. Deuteronomy dongah. He dongah n'tu rhung hmuh tah koinih, 10:16 dongah. Te dongah na thinko thli yahhmui te rhet uh lang. Rhet uh lang tah na thin thah sak uh tlaih boel ti. Te Israel thli he boe rhu nawh la a thin thah uh. Te yahvin a rhet uh dae ca tah Israel thli a thin thah hun. Te dongah Boeipa loh a ti nah koinih, na thinko thli te na pa thli ang kah, na pa ham thli ang la thah sak uh tlaih boel ti he tah. Na thinko yahvin te rhet uh laeh a ti nah. Lungbuei nong sak laeh tite, Boeipa long ah te i dongah, Carhuem san dong kalong ah, olpuei koek la hmuh thai la om. Te yahvin rhet bueng thui ngaih tlaih nawh tih, yahvin aka rhet thlang te khaw saeh a thin a thah uh dongah, tu saii tih koi, Boeipa loh a ti nah tih koinih, na thinko yahvin te rhet uh ti. Te nang ah thui sit tah koinih, Boeipa Jesuh kah tlannah ka dang pawn ti dae ca tah a thin aka thah thlang thli boe rhu nah la om. Te ang thin thahnah te tah, n'tu koinih, lungbuei yahvin rhet ham la a ngoe tite i dong khaw saeh, Korin dong khaw saeh, olpuei koek la n'hmuh thai la om. Te Ca thai dong atah n'tu rhung n'hmuh thai bal koinih, Saya Paul long ah olpuei koek la a thuinah tah, te yahvin aka rhet thlang boeih boeih he, te a laeng benah, a hman a hu ah, yahvin aka rhet thlang boeih boeih he te Judah thlang taktak nawh tila a thui. A khui benah yahvin aka rhet thlang te ni. Judah thlang la awm ti te. Saya Paul lawngah, awlpui kak la Rom a bo 2 a yit 28, 29 te na bu thuk kawi ni hmuh ai. A dau ben kah yavun retna te, Judah thlang nawh. Khui ben taktak yavun aka ret thlang ti tah, Judah thlang ti la hmuh. He kah Judah a ti ngaihna he tah, awlpui kak la thangpawmna, chimawm chin, chimhiauh chin ti la hmuh thai la awm. Te dawngah, he kah yavun retna aka awm baibai he, ti muithla ben ah, bui si ti kawi ni. Lungbui na ah aka yoi yavun retna aka awm thli baibai he, ma ang thlang ti kawi ni, thangpawm ham aka tlak. Te cawngah Pathen kah kawngaih la awm ti te awlpui kak la hmuh thai. Te he kah Judah miphun ka lawngah, Judah ka lawngah, a ut ang ka law ti kawi ni. Ti Jakob na Leah kah a ca thli thlang pali khuiah, thlang pali khuiah pakhat tah, a palina te hmuh vengah ut ang ti kawi ni. Judah he hmuh la awm. Judah, Jakob na Leah kah ca a palina Judah. Te kah Judah ti tah, a thui ngen tah tu nung kawi ni, ti he ah Pathen he ka thangpawm ai a tina kah a sulam la awm. Ti Genesis a bo 29 a yit 35 dawngah bu kawi ni. Te dawngah, Judah dawng, Judah miphun ka lawng ut ang sawk kawi ni, David. David kawkhui ka lawngah ut ang sawk ti kawi ni, Jesuh Khrih te, va sawk te hmuh thai la awm. Te dawng maya manau thli, cuk ah Baibul ka rel, i dawng kah, Hebrai dawng kah, te dawngah Jesuh Khrih dawng ka lawng aka law thai hu he, paipi thai te saina tu va law pah nai ti. Te dawngah maya manau thli ti he ah, Bawipa Jesuh Khrih rang ana paipi thai mami teng a vawm pah. Te kah paipi te, au thli lawng a nawk ti kawi ni. Jesuh Khrih ka thlawnkung ana ka Bawipa ni ti la aka tangna thlang thli. Te kah paipi te sim dawng a thar a. Te kah paipi muh la, dilai ah Pathen ben ah thai hu pakhat ca khaw seh nuk thai kawi la awm nawh. Te kah paipi aka nuk thlang thli tah, aka leih thlang thli, te kah paipi kawng aka ming thlang thli tah, Pathen kah tharana aka dang thlang thli, Pathen ana aka yoi thlang thli, Pathen ana hin ruk ah, maih tahai ah aka awm thlang thli la awm. Te dawngah paipi thai he awlpui kak la awm, maya marau thli. He kah paipi thai he nang ana kai dang pah naw. A han a huah, yavun a ret te Paul lawng atah, Judah thlang muh ni ti. Khui ben kah yavun aka ret thlang taktak te ni, Judah thlang ti la, Rom a bo 2, 28 dawng ka lawng a bu thuk kawi ni, Saya Paul lawng awlpui kak la a thui pe lau. Nang ana kai tah, maya marau thli. Te dawngah paipi a ti he bru na la awlpui, paipi. He kah paipi thai he awlpui kak la. He kah paipi thai lawng ni ram a paisak. He kah paipi thai lawng ni Pathen kah thangpawmna, Pathen kah ram a kauna, Pathen kah bawilenna, Pathen kah kawngaih la ng'awm thai ti te, awlpui kak la ng'huh. Te dawngah, Carumsan kah paipi bawm aka kawt thli te ut ang, Levi thli. Paipi bawm khuiah, paipi bawm dawng ka lawngah Pathen ana aka vawm hi pupa aka sim, a sim hun ka lawngah Pathen ana aka vawm hi pupa a ut ang, Aaron kah miphun la aka awm, tlangbawi thli la awm, tlangbawi thli la awm. Te dawngah te na Levi thli kah pai hun te bu vengah, thlangbawl kah bibikung thli ti la ng'huh thai. Tlangbawi thli kah pai hun bu vengah, pastor thli ti la ng'huh thai, tudawnkung ti la ng'huh thai. Te dawngah Jesuh lawngah tudawnkung ti te awlpui kak la a hubang thli tengah a thui pe, Johan dawngah. Te dawngah nang ana kai khaw seh, paipi bawm na kawh ham la na ngaih atah, a dau ben yavun ret muh la, khui ben yavun ret ang nge. Te cawngah, tlangbawi bi, Pathen nam la pumpek a sim hun na bi bi ngaih atah, tu nge, ta pek a te tang tang ni, khui ben yavun ret ang nge. Pholip, Bawipa lawngah. Te dawngah paipi thai dawngah, Jesuh lawngah, Jesuh rang ana paipi thai he, au thli ham ah, maya manau thli, nang ana kai ham ah ni. Te dawngah Jesuh Khrih na tangna nawh tih, Jesuh Khrih kah thlawnna te na yakming nawh atah, nang te na lungbui khuiah yavun ret thlang la na awm nawh atah, paipi te nang ham la kai ham la a rih bru na la awm ti te. Maya marau thli, paipi ti na kah, paipi bawm ti na kah kawng ana, a yawl thui khan a sawah, aka ya thlang ka trip saw Bawipa la thai la zaw te na pi hawn se. Amen. Ca la kawm ngaih.